Thuṭhentu bung 13. Samson suahnak. Bawipa ih hmaiah Israel mi pawl cu an sual lala ruangah Bawipa in Filistin mi kut hnuaiah a thlenter hai ih, kum 40 sung Filistin pawl in Israel mi an uk. Cu laiah Manoah an timi mipa pakhat a um. Amah cu Zorah khuami a si ih, Dan miphun a si. A nupi cu fa nei lo nucing a si. Bawipa ih vancungmi a nupi hnenah a lang ih, a hnenah, "Nang cu nucing na si ih fate na nei lo. Sikhalsehla atu thok ihsin nau na keng ding ih fapa na hring ding. Ralring zetin um awla, sabitti le zu in hlah aw. Ei thiang lomi rawl khal ei aw hlah. Ziangahtile nau na keng ding ih fapa na nei ding. Cuih na fapa cu a sam na met lo pei. Ziangahtile a suah ni ihsin Pathian hnen ih pekmi a si ding ih, Nazir mi a si ding. Amah cu Filistin kut sung ihsin Israel mi runsuak dingah a thoktu a si ding," tiah a ti. Cutikah zamrang in a feh ih a pasal hnenah, "Pathian ih minung pakhat ka hnenah a ra ih, Pathian ih vancungmi bangtuk a si ih, ṭihzah tlak ngaingai a si. Khuitawk in so na rat ti khal ka sut lo, cule anih khal in a hmin i sim ve lo. Asinan, 'Nau na keng ding ih fapa na nei ding,' tiah i sim. 'Sabitti le zu na in lo pei, ei thiang lo rawl khal na ei lo pei. Ziangahtile cuih na fapa cu Pathian hnen ih pekmi a si ding ih, a nun sung hmuahhmuah ah Nazir mi a si ding,' i ti," tiah a sim. Cutikah a pasal Manoah cu Bawipa ih hnenah thla a cam ih, "Maw Bawipa, in zangfah hram awla, na rak thlahmi na minung cu ka hnenah rak thlah sal awla, kan neih dingmi fapa cu ziangtin so kan kilkhawi ding, in sim hram seh," tiah a dil. Manoah ih thlacamnak cu Bawipa in a thei ih, a vancungmi cu Manoah ih nupi hnenah cun a thlah sal. Cu laiah Manoah ih nupi cu lo sungah a to. A hnenah a pasal a um lo. Cutikah zamrang tein a pasal hnenah a va tlan ih, "Zohhnik, kan dung ih a rami pa cu atu ka hnenah a lang sal a si," tiah a ti. Manoah cu a tho ih a nupi cu a hei thlun. Mipa hnenah cun Manoah in, "Ka nupi hnen ih a ṭongtu cu nangmah maw na si?" tiah a sut. Cule mipa in, "A si, keimah ka si," a ti. Cutikah Manoah cun, "Cuti a si le, na simmi a kim tikah nauhakpa cu ziangtin so a um ding, ziang so a tuah ding?" tiah a sut. Cule Bawipa ih vancungmi in, "Ka sim vek ih thlun thluh dingah na nupi cu fimkhur zetin um seh. Sabit hri ihsin a suakmi hmuahhmuah zianghman ei hlah seh. Sabitti siseh, zu siseh, a in lo pei ih ei thiang lomi rawl khal a ei lo pei. Ka simmi hmuahhmuah cu a tuah thluh pei," a ti. Bawipa ih vancungmi a si ti thei loin Manoah cun a hnenah, "Feh hrih hram aw hlah, na hrangah me tuaite kan that ding," a ti. Sikhalsehla vancungmi in, "Ka um hrih a si khalle, na rawl cu ka ei zik lo. Asinain me na that a si le, meisa ur in Bawipa ih hnenah thawinak pe aw," tiah a ti. Cutikah Manoah in vancungmi hnenah, "Na simmi hi a kim tikah upat hmaizahnak kan lo pek theinak dingah na hmin in sim aw," tiah a ti. Cule vancungmi cun, "Ziangah so ka hmin theih cu na duh? Ka hmin zohman ih theih ding a si lo," a ti. Cule Manoah in me tuaite le fang malte a keng ih, lungto biakṭheng parah mangbangza in hna a ṭuantu Bawipa ih hnenah thawinak a pek. Biakṭheng ihsin meisa a alh ih Manoah le a nupi in an zoh lai fangah mei alh lakin Bawipa ih vancungmi cu van ih a kai lai kha an hmu. Cuve tein Manoah le a nupi cu leilungah an bok. Cule vancungmi cu an hmu sal nawn lo. Cutikah Bawipa ih vancungmi a si ti kha Manoah in a thei. Manoah in, "Pathian kan hmuh ruangah kan thi tengteng ding a si," tiah a nupi hnenah a ti. Asinain a nupi in, "Bawipa in in that duh ngaingai sisehla, thawinak kan pekmi kha a sang lo ding a si. Hi bangtuk thil mangbangza hi in hmuh lo ding a si ih, atu vek tikcu ah hin a theih khal in theihter lo ding a si," tiah a ti. A nupi cun fapa a run hring ih a hmin ah Samson a sak. Naute cu a ṭhang vivo ih Bawipa in thluasuah a pek. Zorah le Eshtaol karlak Dan ralkap riahbuk ah Samson cu Bawipa ih Thlarau in a um a run ṭhangphawk thok.